नेडु इदु मा गोंडवाना भूमि तगा धरित्री मातन मुने तेलंगाना आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट नगा आसिफाबाद डिस्ट्रिक्ट नडुम मावा नार जमगांव। इद जमगांव नगा नेड परडे मेटन संधि 14 मेटन कोंदी अगिंदुड रायताड़, जंगुवेन रायताड़, निर्गुण निरंकार रायताड़, सत्वदार रायताड़ चर्चा नेड दाक्सेक मंते तेके इद चर्चा तगा वातुर पेद्दलिर अनि चर्चातुन कार्यातुन निवड़ी कीवलिर मावुर अध्यक्ष रघुनाथ सर अनि भगवतराव पटेल अनि किसन महाराज, दाने मावुर, इगे वातुर समदी महाराज आणि नारनाटनाल समदी कुटुंब नारनाटनूर पाटलाल, देवारी, महाजन, घट्याल, अटुम कुटुंब सेड़सागा, सोरियाल, दारियाल, सेलाल मियाल समदिरे मराट नेंड बच्चोरो चोकोटना पोड़ पेसिता। इगे वाता कचीरकुन नना अलम कलम तालीम तरसिन कुरुनास मुजरा दंडोस मुजरा मीक जोहार। समदिरके मीकुन कैकी जोड़ी कीसे नन विनंती कींतोन कि देव लोकुरकुन देव मुजरा, राज लोकुरकुन राज मुजरा, पंच लोकुरकुनु पंच मुजरा कीसे। नन चुडूरसम आयना आंदुन। नेड जंगुबाईना नेकी बद विचारते मरट ताकमड़ अनि बद विचारते नेकीतुन मरट मुने वोयमड़ इंजेके नेडू मावुर पेद्दलकु 2000 ताल अस्के वेड़ेक चर्चा कीतेर चर्चा कीसिकुन मावा धर्मतुन मावा नेकीतुन मरट बगयानल बानिसी मन बानिसी मजे वरंगा वेट्टी चाकरी कीतबने उन्दी बानिसी मोड़ी वरंगा वेहतबने वरंगा बदय उन्दी कीतबने इद बानिसी तलु मरट मुक्ति आयना इंजेके राजलीर मोक्सलीर देशमुखु अनि नारनाटूर पाटलाल देवारी इन भगवतराव पटेल इन डगुड डगु इन वेड़िल्कु इगे चर्चा आता बेरे। नन चुडूरसम आयना आंदुन। आ चर्चा तगा मावा धर्मतुन मावा नेकितुन अनि मावा समाज मुने दायना अनि मावा समाजना उन्दी विचार पिसवाल पिसगति बेरेंकी गलोंगति आयगा। पिसगति सतिगति ते आयना पिसगति बेरेंकी सतिगति ते आयना गति पिसगति गलोंगति आसिकुन इगे वरोर अगा वरोर इगतल उन्दी आतल उन्दी इंजेक ईतल उन्दी नार मता केड़ा आसेक मंता तेना बद विचारते मरट बद पेन माक मुने वोयर इंजेके ईतल उन्दी चर्चा कीते। 33 कोटी पेंक मंता, 33 कोटी पेंक नगा धरित्रीतुन बेरेंकी सुमरासी मंता। श्री शेकल, पाताल शेकल, श्रीनाग बोध शेकल, श्री नागेंद्राल अद पेन डगुर मंता। ताना कीकर बतल इत्तेर, तान पेजे, आकाश तपे दिरमान सूर्याल, पाताल तपे श्री शेकल, पोड़ लेलेन मंता ताना कीकर बताल इंजेक इत्तेर। पेरसा पेन मंता पेरसा पेन ना कीकर बताल सेवा इंजेक इत्तेर। अस्के वेड़िल्कना चर्चा आता बेरे। आ चर्चा तगा 33 कोटी पेंक यादी तगा अर्ता, यादी तंग पेन सीकुन बेरेंकी बोध सीता, पेंक बेरेंकी मावा रीति विचारतुन तोच्ची पिसगति बान दाकना बान सेले इंजेके बव पेंक सीता इंजेके वेड़िल्क चर्चा कीतेके अद चर्चा तगा अद मदुन तगा अद विगुन तगा अद ज्ञान तगा उर्गली ईतल उन्दी चर्चा तगा वाताके जंगु लिंगु रायताड़े जंगुवेन रायताड़ अनि पहांदी कुपर लिंगल पेंकनल यादी तल पेड़तेर इंजेक ईतल उन्दी वड़कतेर। तिनका गिर मावा समाजुन यादी तलंग वेचक वेचक इतेरके यादी तगा मनवाल अव पेनकनी यादी तगा पिसवाल गिरे उन्दी तरह के मराट चिन्ना चूपने पिसवाल। मावा मोकाम चुडुर, मावा कपड़ी चुडुर, मावा तिनवाल चुडुर, मावा मनवाल चुडुर। सूड़तेके वीर बोर आंदीर इंजेक ईतबने नना यादी तगा अर्तप ने मंतेर इंजेक माकु अर्थ सापत ले। सरे। यादी ता अर्ता पेनकुन टेंडना बोर इंजेक इत्तेके पहांदी कुपल्लीनल इंजेक जंगुवेन रायताड़ इंजेके। ते जंगुवेन रायताड़ अगिंदुड रायताड़ आंदु, खरल अगिंदुड रायताड़ आंदु। सत्वदार रायताड़ आंदु, सत्वदार रायताड़। निर्गुण निरंकार रायताड़ आंदु, निर्गुण निरंकार। सत्वदार रायताड़ नदि सूड़ेनके ना बाव बाव ते बगा बगा गड़े मातां। नावा हीनाई नावा गोटी ता पास हटे वासी उक्ता। इद गोटी ता पास पेसी नावा कई करे बेड़ी वाता। बोरे कोर्ट कचेरी वाते, नावा कोर्ट नमसी सोनी इंजेके इतेर। अतगिर सत्वदार रायताड़। खरले माना सत्वतुन अगिंदुर रायताड़ सत्व बूड़े माया सीचले। सत्वतुन सीसी नीकु सीता। खरले सत्वदार रायताड़। बगके इतगा मिच्ची वाता रायताड़। गुड्डते मन, मेटते मन, ईग मंदग मंता, भरोसा मंता, विश्वास मंता, ते निम बगगिर पेन मंता, सत्वदार। अगिंदुर रायताड़, खरले अगिंदुर रायताड़। जंगुवेन रायताड़ सेवक दाक बोर बोरते मंतेर, ताने दिवेन उर्सीकुन पूजा कीसेक मंतेर। अनि ताने पोरोल मूर्तिकुन बोर बोरते चरना कीसेक मंतेर। ऊर अगिंदुर रायताड़ ऊरकुन दरेंकी बोर बोरते वाइट बुद्धिते, ऊरकुन वाइट विचारते राम सीनी ऊरकुन दरेंकी ऊरांग चाड़ी वड़कनीर, ऊरांग लिहड़ी वड़कनीर, ऊरकुन खराब कीकोम इंदनीर, ऊरकुन बासा रुसकोम इंदनीर, ऊरकुन बताई कीकोम इंदनीर। ते इद अगिंदुर रायताड़ खरले ऊर बोर बोरते हानी दनीर ऊर, ऊरा रोकने तड़मी वाता। अगिंदुर रायताड़ खरले इद नेकिते बोर मंतेर सल इद नेकितुन बूड़े किया लासी बोर बोरते हानी ऊरा रोकनगा तड़म्यार, बती मीक बस्केन तड़म्यार। अदेन अगिंदुर रायताड़ इंते। वेड़ेलगिर खरले इतेर अगिंदुर खरले ओना धन दौलत मार्चले। बोर बोरते पाडूर वेड़ेलगिर जंगुवेन रायताड़ नेकितुन पीसिकुन ताकतेर, ताने दिवेन उर्सीतेर, ताने पूजा पतरा कीतेर ऊरा रोकनगा। ओन बचलाई बतंग कीकोम इंजी नरका तल्लीर सोंजीगिर पोड़ी वाते। आ जंगुबाईना सेवा कीवाल वाले ओन पेन मता, पेनकुन वोसी गंगाते तकी कीतेर। बती ओना रायसत बूड़े माचले, ओना धन बूड़े माचले, दौलत बूड़े माचले, जंगुवेन रायताड़ बतल बतल किया परांते ने, आंटी तरोज ने मावुरी, गेने वेड़ी केड़तेर चर्चा। इद काल काल नेंड मराटगिर अदे सारदगा वातट। नेंड नाइन टूर मोड़का उर्स्तेर, अद मोड़का नेंड वासेक वासेक इचोड़ कुड़ा। इगे वायन लासी बचोड़ आपती आता, तरी रघुनाथ सार दलवीर वाक्यन साब को वीरक आवा मंता। इगे ई स्थायीतगा वासीकुन मन ग्रीक टेमनगा वासी वड़कना इंजेके इतेके, नेंड ऊर बचोड़ कष्ट पड़तेर। सेलक सोतेके, जंगुबाईना दीक्षातेके, अद बूरेरा, पूरे दूसरे जातितुर कोयतुर बतल ईर बत रीतल उंदी, मगा टेम बास। सेलक, निरमा यंगा सिवरे। कटोड़ाली राई, पाटलाली राई, राजल मनी, मोकाशल मनी, देशमुख मनी, पाटलाल देवरी, कोटलालगिर, बोरेगिर मनी, सिर्फ माउरगिर दीक्षा वालेरगिर, वेरीसे कुसा कुसा वातेके, बगाय जरा जोरते वड़कमटी मट रे, इदरोतुर रांगानीर। जरा जोरते वड़कमट रे, इदरोतुर बता इंदानीर। इंजेके कुसा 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 पूजा मावा, तन मंदल पूजा नगे तोरकी, तन मंदन देव पेनदुन रपन कींत, मारु कोटेश्वर सार तो बैठा गोती कीतोर, अवीना येतगीना आतेगे। बतलीना येतापे मंता। अचर वेलेतक मीवा मारे जन किया प्रकार येतापे मंता। बती हान आयो, जो मावा सत्य बतल मंता, सत्यतुन बंटीते माट वड़के माता, आंटी माकुन पेन वड़के मायर, कि नावुर मरता आंटी इंजेके वड़के मायर। अनि मराट सत्यतुन बस्केते माट वड़के मायवा, अचे जेल पेन माक वड़के मायवा। तान कीसेक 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 इगे वाता। नेंड बचड़ो कष्टम मता। कष्ट पड़सीकुन ऊर इगे पीसी वातेर, ऊरकुन नन कोटि कोटि धन्यवाद कींतोन। इगे बचवीर बचवीरते बतल बतल कीतेटो, जंगुबाईना, अदेन ऊरकुन। नरका पियल जेतो मते, मावा संगिरा राखना येतले बुरा मेरा गाड़ वालीर, नरका वासी चर्चा कींतेर, इंजेके रस्ते रान सींतेर। सेलवा उंदी पेपर टेनांतेर, सेलवा उंदी कतांग कीसेक मंतेर, मावा धर्म आतलायो, मावा पेन आतलायो इंजेके, बंटीते यादी तरता, कीसी नेंड इगे वाता। ते खराल में जंगुबाईना दीक्षातुन बरोबर कीतेर, जंगुबाईतगा इद, इद धर्म इद टेमनगा इद गड़े गट्टातगा इद, अगर दीक्षागिर सेलवकी तकी गई येवनल, इंदके येवनेर बातल बार बतांदु। कूटागुड़ बार बतांदु। बोनके बोर दादल तमुर इंजी मनवाट, सेलड़ तका इंजी मनवाट, अक्को मामल इंजी मनवाट, जाति मंजी मनो, रीति मंजी मनो बती, नेंड जाति रीतितुन, नेंड नेरुसीसेक आगासुन जेंडा नी धरतीतुन मुंडा आसेक मंदतेके, इद जंगुबाईना दीक्षा नेंड इगे ताकसेक मता काड़कीने, नेंड मावड जुलुकतेर इगे वासे मीरे मासे मराटगिर पोयतोरा। अनि दुसरुरकुन गिरे जरासी मराट गर्वांगा वेहतने। अरे मावा रीतल मनांता इंजेके वेहन लासी नेंडी तोचेक मंता। ते जंगुबाईना दीक्षाते मराट बत्ते बत्ते काम कींतट, बगते भरोसा कींतट, विश्वास कींतट। अगर देरेंकी पेन माट साथ से जर बचले वेले गोष्टी आता इके सुड़ा। तीर तीरदांग गोष्टी वेहते, बचले रंगना गोष्टी वेहते। मावा काम उंदे मंता बती, तोड्डीते वेहंतोन, केवते केंजना, अनि मनदे इरना। नेंड बच्चोर वेहतेर। अवेकुन बार केवते केंजता। अनि मंदा गेरसिकुन दान पीसी दाकते कने मायना इवड़े मार कर बती ना केंजता, अगर सुटकी तरी ते काई। इवेकुन कंपल्सरी मारा नेरुसी इट्टा पाजे। ने नालू सगना मारा बिरुद निवड़ी कीते। सुड़ा बातल बुद्धि वाता। नालू सगना जागा आसेक मंते दो। नालू ते सगनू, इद जागा तगा वासी मारा दर्शन पूजा कीते मारा हक्कु मंता। ते बिर्दु निंके सुड़ा बिर्दु नालू सगना बिर्दु वेहते। इद मावता बारी कीते निजे के पंत लोकुन निजे मानवी। बट इद वायवाल पीड़ी तगा अद बिर्दु मंदा, इद मावा नालू सगना बिर्द आंद, इद सियुं सगना बिर्द आंद, सारुं सगना बिर्द आंद, येड़ु सगना बिर्द आंद। इंजेक माकुन वायवाल पीड़ितुन कावा माका पाते। इद चर्चा मगन सेल्ले। टेम वेले सेल्ले। मर तरफ ना टेम उन लासी, चाड़ी वरकन लासी होई, कुचड़ी वरकन लासी होई, और तरफ कियन लासी माक टेम भाई खूब मंता। बती पेनदा गुनगान कियन लासी, पेनदुन हेतु कियन लासी, टेम माक जरा गिर। नेंड इच्चोर टेम तीसी वाता, ईतल टेम नेंड नाड़ी पुट्टो, इद मानव जन्म उंदी जोका वाता बार बार वायो, इद जन्म तगा मराव पन कीर्ति उराम, सायवल मंता बती कीर्ति बतल कीसी दाय। ने कुसराम हनुमंत महाराज बत, ने बातल कीर्ति। सूरजी महाराज बातल कीर्ति कीसी सोत्तर, जयवंत महाराज बातल कीर्ति कीसी सोत्तर, गंगादास महाराज बातल कीर्ति कीसी सोत्तर। अद मा कामुन वाता पाजे, मरण मानव धर्म तर वाता ते मायनांगिर कामुन वाता पाजे, अनि पेंदुंगिर कामुन वाता पाजे। तिंतन मारा तेदंतर सकरे तेदवाल उदवाल तेदवाल बस अचड़दन सकरे अहन पेन पावे मारे। इद मावा विचार कर सोए दीक्षेन वाला बिट आये। दुसरा आयो मावुर पाड़ुर वेल गिरे पूस मायनेता लेलेंज तोहते तके रोन राचा साला सारवान कीसिकुन तलगा येर तुंगसिकुन, सीगड़ा येर गोमत्री वाटसिकुन, पाल गोमत्री सिड़का वाटसी, बसकेता लेलेंज तोहता तान कैता आंदिर, कैता आकते जे, कालकुन चप्पुल किनवानिक सेले मता। अनि बेरिंकी तलातुन कत्री की चिलु। तला कटिंग कीवाल सेले, दाढ़ी सेले, बिजली केरवाल सेले। एक प्रवासन पूस मायने तक हम नगा। ताक से अपन तक मुन्ने वासी जागा तगा वासी दीक्षा यान। जागा तगा वासी उदना इंजी कोरेंजन मंता बारी तक। और कपड़ी वार तक दिस चिलो। ये तो संत बोरंते दीक्षा वाटसी मंतिटोरु, इगा स्थान मंता खाली। ई जागा तगा वासी उदना इंजी कोरेंजन मंता। अके येटी मनवटु, उंडे गाटो वेयन मंता, जरा टाइम मंता काबट्टी, मीर दीक्षा वाड़तुरु, समदिरे स्टेज नगा वासी, ई जागा मंता काबट्टी उच्चिकुन, प्रवचन केंजना इंजी कोरेंजन मंता। मला गाटो तिनवाके बोरे सोनमाट, गाटो वेसी मंता, समदिर गाटो तिंजी सोंदना इंजी कोरेंजन मंता। नेंड जंगुबाईना ने बच्चुरई असली असली विचार कुरे। उंडगिर वेहवाने मता बती टाइम सेले, इंजेक वेले लोकुर उते। ते गाड़ी गाड़ी मावा हर जागा, हर जागा पेंदा दरंकी बैठक मंदना, पेंदा चर्चा मंदना, सत्संग मंदना, प्रवचन मंदना, मार्गदर्शन मंदना, ते टाइम इरवाल, ईतुर मावुर नेतली, वेले लोकुर वेंके वड़कवाल इनवाल नगा सूड़ा गटल गोर बापुनु, बगा उच्ची मतोर। वोन बच्चोर सोबता पाटा मंते नवाल माक कावसेले मता, रघुनाथ सार केयसी तच्ची गमुने वड़कसी तेके। ताना रागम बच्चोर सोबता, ताना कई बच्चोर सोबता, अद उंदी पाटा तगन मा करे मातेके दुनियाय मंता। पेन गाड़े माता बहान, आनी माता आधार कीता बहान, आनी मावा आकिम कादिम कुन सूर्यवंशी राजगोंड दाकसेक मंतर बहान ने पाटा तगे। तन मरड बतल सामने माताक पाटा इकिरा। मावुर उर्वेता संगिर बच्चले पाटांग मंतांग। पाटांग माले गिर वेल्ले पाटांग मंतांग। मी समदिरकुन कई जोड़े की पाटा रूप लेते मावुरकुन दया माया वाया। आनी बेरेंकी पिसवल गति करिया नी। जास्ती ते जास्ती पिसवल गति करिया। इद बत सात गति मावा सेले। सात गति बारी बत को पिसा गति ते करिया ना कि पिसा गति मावा चोकट मंता ते साती गति इनवाल की चोकट आसी दा। गति मूंद मनंता। उंदी सती गति, उंदी पिसा गति, उंदी सात गति। बहु गति पाजे मातले। पिसा गति, सती गति, गलोंग गति। मंजे के वरोर अगा वरोर इगा ता दादाल अगा तम्मुर अगा सेलाड़ी जमियाड़, बोनर बोरिते बाबन कबुर बाबन दयन सेले, दयन कानिन सेले, ईतल दया माया ता सेले। अद गलोंग गति आ। ते गलोंग गति वाता अपने इनके करुंग वाता अपने मंता बतले इतना किरन। तिर गलोंग गति गिर सोडियल ते जंगुबाई ना नेकी अनि जंगुबाई ना भरोसे विश्वास ने सोत्ताई पा। अनि दानता गिर। नंगे जंगुबाई ना सेवा कीसेकन, जंगुबाई ना नेकी भरोसा कीसेकन इगे योग्य। जंगुबाई बकल किया परंदे वाला कुन अनुभव आता सेने इद जागा तगा वा। जंगुबाई कींता चर बकसी किया। नरका इतेके नरका वांता, पियल इतेके पियल वांता, पक्ता मरट ताकवडुन करिता पाजे मंता, ताकवल सिल्ले। ते पेन मागा वांता दांता, इगे कावड़ केस्ता पे मनंता। इद कावडुन तेरिया, आत्मा ता कावडुन तेरिया, तनी पेनदुन वरा जंगु, इगे वासे नेंगता। इगे पेन नेंगना, इगे मावा आतम का पेन नेंगना इतेके, मागे के दरवाजा मंता, इगे कावड़ मंता, इगे कई वाडसी मंता बतले आयदुन लासी पेन नेंग सेक से। इद कावड़ मावा कुल्ला आयने जगत के समदिर ते मुने समदिर मावा अंटित रोने पेन बहान यादी ता अंता अव पेनकुन टेंडना लासी। पहांडी कुपार लिंगाल जंगुबेन रायताड़ कष्टम कीते, आन जंगुबाई रायताड़ माकुन टेंडना लासी मंता। तूर बारी अरतेर इनवल गिर अस्के, तोच्चेक मंता की, ऊर टिंक बटियाल नि जिलनोंगल मत्तु। टिंक बटियाल नि जिलनोंगल रन मत्तंग इतेके, मावा पेन बाई सोबत आंता अनी जगह बेरे, अस्के गिर 33 कोटी पेन कोट। ते टिंक बटियाल बतल आंद इतेके परसुड़ वालवाले। जिल्लू वालवाले बतल आंद इतेके बतनु मंता। अद ना परल मुटन, परल मुट लेके मा खास। इगे पवित्र जागा आंद। तीव्रण वस्तु अंटिगरी यादीता पेन करुस्ता इंजेके महगा साथ। अस्के पेन करवल पूस कीवल पेन नगरी वकील बान पूस कीतेर आनि जंगुवेन रायताड़ के पूस कीतकी बारी मिरा की यादीता गरती। अनसूर यादी, धनसूर यादी, कड़प सूर यादी, मलप सूर यादी, सुरसूर यादी, गोट सूर यादी, पट सूर यादी, जटिन यादी मना। अच्छा, उंदित पेजे उंदी, उंदित पेजे उंदी, मेरे चेट पेजे सोंदी अर्थ अंदर। इनके मन तीजक का मनवी, भवे कार्यक्रम पेन मनवाला आई, बतल ते जरा दार चूरें ज कितके, तावा गिरी से मायक लेता, सिग्नल मंता। तस्के गिर अव 33 कोटी पेन करवड़ा, तेमुन रोपो वीर पूसी कीतेके, सेले बते, टिंक बटियाल जिल्लो मल पहाजन के कित्तेके करल करल अवेकुन रोपो ममड़ यादी तगा वासी अंता माकुन टेंडना लासी बोरे वासी दो। पहांडी कुपार लिंगाल जंगुवेन रायताड़ जे कित्तेर सूरज मिराट कलदुन ते बस्के ते मिराट वापी कीकी कल उनकी ते कल उट्टा पेजे दलिंदर इलागा कल उट्टा पेजे नेदटगा कपड़ी मनवेके दाया, आनी इज्जत मनवेके दाया, पैसा मनवेके दानु, बुद्धि मनवेके दाया, ज्ञान मनवेके दाया, बगन मान मनवेके दाया, बगन मर्यादा मनवेके दाया, बत्ताई मनवेके दाया। इंगे बहान की इनतेके दे पीविट की इंगे खुश कीसर। सेले उन्नम मेंजे। कल उनकी, कल उंजीकुन बोना ते लातान तिनकी, ते सोडत मीवा जुट्टी पयानी, आनी बेरेंकी, मीवा वाचा, करबाते एक राजाल मोक्षल मन उट्टे, कादू सीसी सोने तम्मुड हीगे, रेंजेटगा बोड़सा, रेंजेटगा बोड़सा दे बेंजे के, बोड़सा अंतर दे बेंजे के गिरे। बूडना ने पोड़ा लाता पाते के, ते हीतल गति वाया, इंजेक अस्केने पेनक नगारां कोड़ां कीसी मंता। इनका अनेक रूप ने माकुन पेन मरट वेग्गल कीसेक मंतड़, खर्च डबल डबल खर्च कीसेक मंतड़। सेल्लेतके दूसरा जातकुन रेंडु संवत्सरालकु, 3 संवत्सरालकु देवुनकि एदुरु मोक्कुतामय्या इनके, सम्मक्का सारक्का गिर मंता, ते 3 सालको मंता। नेन केसलापूर जात्रा मंता ते साली साली मंता। जंगुबाई ना मंता साली साली मंता। भीमल मनी, अवल मनी, जेंडा मनी, मुंडा मनी साली। इच्चोड़ खर्चा बेगाल इवड़ी कीसेक मंतड़, बद्दो बत्ती कीसेक मंतड़। वावर दोसंतटो, ना बतल पियंतटो, कती तल पूजा कीसेक मंता। माक बारी येस वासेक सेले, माक बारी बरकत वासेक सेले, माक बारी सुख मजेक सेले, माक बारी शांति वासेक सेले, माक बुद्धि बारी वासेक सेले, माक सरस्वती साड़ा बारी वासेक सेले। उंदी जोक विचार। असल मराट बोलतुन मरुंगताट। बोलतुन मरुंगताट, अदल्ला से पेनदुन मरुंगताट, पेनदुन जंगुवेन रायतड़ुन मरुंगताट। ताना नेकी बतल मंता, पवित्र नेकी। निर्गुण निरंकार नेकी। नेकीतुन मराट बस्के ते दुष्ट आता, अस्के माकुन पेन लक्का। समदी पेनकुन मराट 33 कोटि पेनकुन पूजा कीवाले, इनके नाम कोटि सवार सारे। बजरंग ने पूजा कीवाले। करले मंदा। बतिन का द्वेहन लासी, बाई जागुर कटिन लासी। ते हीन मावा जंगुवेन रायतड़ा, आता लाड़ा गासी मंता, अद आड़ातुन नेंड, बोर बोर ते इन गुद्दे मासी मंते, गुरु, नेंड के गिरे, आड़ात रोपो मंता। आनी नेंड जंगुबाईना दर्शनतक वाता तेके, आनी नेकी नेम बतल ताकवाल मंती नेकीतुन पोरो, नेंड गुरु बोध सीसेक मंतेर गुरुना, बे बाबाना आशीर्वाद, गुरुना कृपा, आनी अस्के मला पेनदा प्रसाद इंजेक मंतेर। बे बाबाना आशीर्वाद, गुरुना कृपा, पेनदा प्रसाद। गुरु सेलवा मार्ग सेले। ते गुरुरा गिरे, माका आशीर्वाद पाहिजे माका। गुरु सेवा मार्ग। मागा गुरु राते, इंगे ननन सारी तरकी बेरकुन, बायोलेटर के मंतेर बती, मुने काक मंतेर वरोर महाराज, ये तरके वरोर महाराज। इंगे बोना बुद्धि बाताल मंते, बताई इंगे खबर। बती जिम्मेदारी माक बारे माता कि मावा समाज बेके दांता, मावा समाजुन चेतो कियाना, मावा समाजुन, आकिम कदिमकुन सूर्यवंशी राजगोंडना जो बतल धर्म मंती धर्मतुन पीसी ताकतेकने, मा बैया गिर मत आनी मा बावल गिर मत। सेलवाक सक के सेलवा। तीन माकुन पुटने जगते संग, बोन ते संगत गुण चोकोटना मंता, संगत गुण मराट चोकोटना कींता ते, माक बुद्धि वाल वांता। संगत गुण सेले ते मराट भ्रष्ट बुद्धि करियंता। बोर बोर ते कराबनोर मायनेना मराट दोस्तानी कींता ते कराबना बुद्धि माक तैयार। चाहरियल मायनेना मराट दोस्तानी कींता ते माक चाहरी बुद्धि गिरे तैयार आसा। वरन मराट कुरकुरा अंता ते अद माकु दुख वाटे मासिकुन पेन माकु सुख सियो। बिरसाईपेट सारमेडी सार गिरे वेदिका वायाना कोरेंजर मंता। बिरसाईपेट सारमेडी जाकु सार गिरे वेदिका वायाना कोरेंजर मंता। दीक्षा वाटतुर जंगूर गिरे इगे खाली स्थान मंता काबट्टी इगे मा प्रवचन ताकंता इगे, मीटिंग ताकंता इगे, खाली स्थान मंता वराट, इतुर महाराज मला पुटो, चोकोटना गोष्ठी मला पुटो, अहने यट निलवंते, इगे वासीकुन उदना इंजेरे, ऊरकुन गिर कोरेंजर मंता। ईतड़गा दीक्षा कार्यक्रमनगा दीक्षा वाटवालिरे सेलवकने प्रति नाटनल वरोर पाटला देवरी महाजन यजमानकुन आखिरी मोमेंट वाटम बती उंदी वासी दर्शन कीसिकुन पूरा विचार बतल मंते, पूरा ताकवाल बतल वेहंते, आदि नेकी नेम बतल तुअंतरे जेके केंजी सोनले गिरे मावोर तैयार आता पहजे मंता। हरना। इवर दीक्षा वाली रहे आंदियो, जंगावा वाली रहे आंदियो, इंजे इतेके मावा बुद्धि उंडे बाके यमन। अचु जेल, अहने बूड़े मासेक दांता बती। नेंड माट विचार कीसेक सोतेके बगा बगाने नजर कीसेक मंतोन, कहीं इन वेलियंतोन, बगा बगा ते दीक्षांतन कार्यक्रम जागसेक मंता। बद बद नाटे ते दीक्षातुर मायनालिर मावुर जंगु लिंगु तैयार आसेक मंते। अद अद रोन माकु पिसा गति इनवाल सती गति ता दिसेक मंता। पिसा गति सती गति ता दिसेक मंता। अगन मराट वड़के मायनोंडे वरन किनवल जुरत सेले कि वीरा पिसा गति नेंड वेरी गिरे दरा दुरा मता, गलों गति मता, उंदी पीतेक उंदी सापरे माय वेते, तिना कैदा पीतेक, डेमा कैदा नीटे बांदु, पीकतेक कांदा सेलवाक मता, उत्कन सावली सेलवाक मता, बती नेंड दीक्षाता रूपमने वीर एचोर वेले सुधरन आसेक मंता, वाटेके पानवल येस बरकत सीसेक मंता पेन। अनि वीरकुन बगसोते गिर वरा उदा तेदावल मान मर्यादा पुसेक मंता। इंजेके तेर मरट नासनुर वालिर आलोचन कीता पाजे कि इतकी आलोचन कीलेकुन पिसगति बतल जाती। वोर मुन्ने पिसो, अनि वोरन पिसा सियो। म्हणजे बारी ते कष्ट मंता। पीनी मंता, पीनीते सकरे येर तुंगना। आनी प्रार्थना कियाना इंजेके गीता बोध मंता। इंजे बोनते आंगुन कष्ट मंता, वोर दरेंकी पीनीते सोनवाल सेले रे। अव चोकोटना आनवे ओर पीनीते गोष्टी, करल आया बने सेले गीता पे आंगुन। आंगुन कष्टल बोर मंतर, ना तोड़ा आयो बापू, बती मिरट नौजवान मंतीट, मिरट कीम बतलोई, जाड़ी, तोड़ी, बतोई, गुट्टाई, मेट्टाई, सरी मत्ताई, सेले मत्ताई, अस्केटल नमोट बहान आटामो, कसोमो, कत्तम। बती इंके मात्रम मा तोड़ा आयो, मिरट नौजवान मंती, तेदाट उदाट, मिरट सोन, इद कीतल ते गोष्टी मावर प्रति नाटनूर वेहता पापते मंता। अस्केने ना सुधरे मायो। अस्केने मावा पिसगति सुधरे मायार, अस्केने मावा सती गति चोकोट नासी दायार। इगे वेरी वेरी जरूरत सेले, इचे जेल वेरीतीर कुसा कुसा पूजा कीवल मजे मजे। इंके बाई वेरीतीर तेन मात्रम बैठा कर बल्ला आता, बैठा कर शक्ति वाता। इद अमर आयवल मंता। ई दुनिया जग दुनियातुन पोड़द बहानते, पोड़द वेरेंकी मत्ता। जग दुनियातुन वेड़ची सीसेर, इंगे मात्रा माताल वेड़ची उगड़े माता, जंग बेन रायताड़ गिरे सायकेरी मीकुन उबड़ा गुराता, मी इंदक मागिर तिदले पुटसे। इंगे वेरीमट इंगे, इंगे बताई वेरी जरूरत सेले, नरका मंदर, पियल मंदर, तरस मंदर, मिचो ते दिसता गदा हंदा काक दाया, बती मीकुन बताई आता ने। म्हणजे तरस मिचो डोके इनवाली बाबा गुनाम मायनल रे मंता। तरस इते तरसन माता, दिवस गिरे ते माता, पाताई माता। तरस डोके ते गिरे निस मंदानुर मायनल रे माना गिर ते, इदेन कीतुम पिसले गोर पुड़ता लगिन, बती मीकुन बताई किया परो। नेन सेले नारी धनुरेन रायताड़ सुड़के इद जागा एवमाके दायर, 5 एकड़ जागा एत कटनाइद वाली ता टाइम वाता। इद जागा चुडूर सनमान तनी तान चर्चा नगा तान बुदल्ला शीघ्र मायनल टुट्टी सोंजी मदानी रंटी। वासेक वासेक इत तो सुड़ा नीरत किया निद वाता। कचुड़ हंदा काक दिसेक मंती इंदा काक दिसेक मंती। तुड़ 5 एकड़ जागा की पूरे मायेके दायार। इचोन संदे मरट एक दागा टिनतक की सेले। इद सेवातुन वोकट के मुन्ने। इद धर्मतुन मुन्ने वोकट के। इद मीर लासिने सेले। संदे मावा जगततुन लासी। मावा आदिवासीतुन लासी। इद उंदी रोतुन लासिन सेले। मरट दसरा कीसेक मंता, सेवा से मावा सेवा कीवा नुंदी पेन मंता, वो मायनल मंता भक्त मरट भरोसा। सक्रेन वेइने तेदना। वेइने तेदचिकुन मेड़बा नास्ते पक्ते भगवंतना मोहरतना टेम नगा मरट पूजा किंतक। पेंदुन चेतो कीसिकुन वातम नमोट, जकने बचोर सोबत पाटा दसितमे, पुण्य सार्थने पेंदे यशस्वी मा। इद पुण्यता सरी आंदु। ईतल मावा रोजी रोजी मत पाजे। मरट कीसी तोस्ताई पाजे मंता, दीक्षा वाटतुर ऊर विजय आतेर, इंकेले एरी गिर ऊरा पिसगति सादर लासेक मंता, इंजेके कीसी तोस्ता पाजे। ई बाकेतुर जो बचतेर मंतेर ऊर ऑटोमेटिक बहान कींती बापू, बहान मत अत्तर बापू, इंजेके वायले तैयार आंदिन, बती कुछ रोजक लागंतंग। बोने मत इनवल सेले, मरट कीसी तोस्ता पाजे। तोस्ता पाजे। ऑटोमेटिक पूसकिंदे, रघुनाथ साहब बहान मनंता सारे नन। वकील साहब पूसकिन, भगवत साहब पूसकिन। इहिन मरट एकताते उन्दी मुट्ठी उन्दी गोष्टीते मनका। हर नाटी तल कार्यक्रम चर्चा मंता, चर्चा तगा मरट पेंदुन गड़ी गड़ी हेतु कीसे। बाईकना विचार मंता, बाईक लक्ष्मी इंते। बाईकुन गिरे मरट दादल तमुर मोड़ी, बाईक गिर सादरे सोबत बजिकुन, पोरोन पोरोन प्रेमते बजिकुन मरट पूजा कीकट। सत्य आणि पुरुषाल युरान तेन सेले, पार्वता महादेवन डगरे उन्दी भाग, दरेंकी महादेवाना उन्दी काक, गिरजाल पार्वताना मंता सेले, हान हर मायन, अंडा गिरे भाग गिरजाल पार्वता दा आणि महादेवाना इदेन मंता। इगे मावा सुद्धा आता पाहिजे मंता, दांगेन वालो अल्ला देन बंद कीका, तिगे जमनाल पेन नेंगंता। पेन महागा रोपो नेंगने तेके, नेड़ा देन सुटकी कीतुर ऊर वालीर उगे वातेर। इदे मरट कीसी तोस्ता पारे जोर दबांता। इनका नाकनगा सूड़तेके मरमी मंतान तेरे अदे, सातोरीते गिरे अदे, साइद उंदना, अस्केने चेता तोंता। बारी तगा इद ज्ञान सेलवा सोंजी, इद मार्ग सेलवा सोंजी, मरट बदली चरतुर मायने रानक बाहन तुम्मड़ी मल काल सेलवा सोंजी, वोर नेंड सातोरते वोनगटा नालुसी उंदी पीपम कालुन कटने उंदी अस्केने देना कायदा कींता। उंदी उंदी नाटी गोड़ी कीसेक मत्ते। इद धर्म आता काम कीसकुन मरट आकींग कदींग कुम सूर्यवंशी राजगोंड आंदन इत्तेके, कूले धर्म, कूले माया। कामक मावांग चोकोटना मनी, अस्केने मरट राजगोंडा आंता। कामक मावांग बेरेंकी खराबना काम मंजी, मम्मोट राजगोंड आंदन इत्ते वोरते तत्तुर मंदार, बती मिरट आयिट मिरट। मावा विचार चोकोटना मत्ता पजे, मावा ताकवल चोकोटना मत्ता पजे, मावा तिनवल चोकोटना मत्ता पजे, अस्केने मरट राजगोंड। इद बाई पेनदा नेकीतगा बता काम गड़े मायो, अद काम गड़े मासी दांता। बाई पेनदा नेकी, बाई पेनदा मरट सेवा कीतेके गोटीता पास टेंडंता, कैदा बेड़ी टेंडंता, आनी बेरेंकी राकना पाक कींता, जलता अमृत कींता, तोड़ीता सोने कींता इनवल ईतल उंदी वचन। बता काम किया परो जंगुबाई, सम्दी काम किया परंता। मरट इंतट बेरेंकी जंगुबाई बारल काली बाकुन पूजा कियेन पुट्टोड़े इंतट। जंगुबाईना सेवा मरट कीवाल मंतते, मरट सक्करे तेचु रोजी काम, प्रति काम ना साड़ा गिर मंदार, नाक साड़ा वाई इंजेक सूड़ा नेंड अगा वरोर वेत्तोर, मा वरोर LSC सारे इंजेक वेत्तोर की MBBS वाले मकान, सीट वायना काल कर, खरले वाना भरोसा डगुर मत्ता, सीट वातेने, तो बच्चा डगुर धन्यवाद। बारी आते। मरट इंतट के जंगुबाई बदल संकट वातेके कापाड़वल बतल इंतट। माक साड़ातगा गिरे, साड़ा सीवल वाले गिर जंगुबाई आंद। आनी बेरेंकी अन्न लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, सोन लक्ष्मी, रूप लक्ष्मी, अरियाव लक्ष्मी, दरियाव लक्ष्मी, ज्योतिष लक्ष्मी, महालक्ष्मी, इव लक्ष्मी सीवल गिरे, लोरे मायवल सीवल वाले गिरे जंगुबाई बाई। इव सम्दी चीज सीवा जंगुबाई बाई। माक इद वड़कीसे सेल्ले, अदे लासीने मावा धर्मतगा मरट इगे टुकड़े आसी, इगे वरोर, अगा वरोर, अद रूपम उंदी, इद रूपम उंदी, इहिन मनना, अहन मनना, मावा मागिर इनके कोंता रान कलिसेक मंते। बती रानी, इद बंटी सेल्ले, बंटी तेरुंदिया विजय आसी दांता। नेंड आता। नेंड अंटी कलते नेंड वेरी बच्चोरोय पवित्रांग। जंगुबाईना नेकी वाली पाडुर मत्ते, अद नेकी आंद, तान बतल इंतल ते मम्मोट दीक्षा इंतल। दीक्षा आयो रा मावा, मावा नेकी पिंगिरेन तेके, अद नेकी इनवल गोष्टीये दीक्षा आंद। नाम कहे जागा माइट रखी रात के दीक्षा बत्ता है। सेल्ले, दीक्षेन वाले नेकीते मत्तो, नेकीते इत्तो, मिन्वाट कोयतो, दीक्षेन के जनरल लेसन तक बतल इत्ते दीक्षा। इहिन गिर कोंता उर पियर माक पियासी। नेकी तोत्ता गिर बैठागुर नेकी वो वरोन मत्ता। कच्चागा सार मंतोर उरईना ता जंग मोक्षन इंजेक मत्तोर। ओर जंग मोक्षन बांडे ते बेरे पातेके ओना कोट गिर गद्या आचे, जंगुबाईना नेकी तुम। ओर नित्तोर बेरे, नना जंगुबाईन पोरो नेकीते भरोसाते मंतोन रा। पामुंदी बांडे, अगर नाहगा नेकी गिर भक्ति गिर ताना भरोसा सेलवा सोत्तेके नावा कोट गद्यायर कोट, आनी ताना नेकी नाहगा फुल मत्तेके कोट गिर गद्यायर दायर इंजी इत्तोर अगा, वेच्चे नाक कोचन पाते। पातेके कोट गद्या आचले बेरे, पेटीते गद्या आयवल मने मत्ता कोट गद्या आचले, इत्ते अच्चोना गुस्सा। बातल बन अरवल मनर तेरा बना बेरेंकी तेलुसी इंता। बती बेंदुन करुम मनी। नेंड उंदी जत्ता मंता, जत्तातगा नडुम कीला मनंता, कीलातगा बच्चोर तिरुसीते गिरे अगा रंडमूंद दाना मयंता। बारी मयंता, बच्चोर तिरुसीते पिंडी आंता, मती अद कीला करुम पिचुन सा दाना मनंता। तिरुसी तिरुसी हटे मांता बाई, जत्तातुन तच्ची मल्ला कीसी मल्ला वाटा। ते कीलात करुम बेरेंकी जोन्ना मत्तेके, जोन्ना बोरे पिसी किया परोर, बोरे जत्तातगा पिंडी किया परोर। ते कोया पतला इत्तेके, नेंड दीक्षा रूपने जंगुबाईना दीक्षा करुम इगे मत्तेके, बच्चोरे जत्ता तिरुसी नीर पिंडी कीकोम इत्तेके, ई पिंडी आई के दानो। ई तलगावा मना। जत्तातगा बहान नाटम जोन्ना मैता, अद मोड़ी मीकुन गिर बच्चोरे नासी कीकोम, पसी कीकोम, वीरकुन कराब, वीर कराब कीकोम इदा नीर तेरे, तिरुसी तिरुसी जत्ता उरु, जत्ताता मोड़ा युरु नर बती, मीवा जोन्ना बस्ते, मिरट मिरट बच्चे माकी। अदे लासी जंगुबाईना नेकीतगा मत, गंभीर मनांता, मरट संदीर मनांता। पिर वासेक मंता, ते बत्तेरुंदी सहारा कोरे, इगे मन कट्टेने मरट पूरा बेटे दाका। भाई यदि तेरसेक मंता, ते बदे मरा बूड मन कट्टेने, सावली ते मरट बच्चे माक। अद मोड़ी, बत्ते उंदी मावा, इनके दु रूपनगा जनुवे रायताड़ सहारा मंती, सहारा तगा मत्ते माक बातल गड़ी दूंदड़ मंदा, पिर मंदार, बदे काड़ मंदार, वेड़ मंदार, तेरे माकुन बच्ची की। अनि हर नाटे तल चर्चा मिरट दीक्षा येची दांते, ते जो जो बोर बोर ते केंजन मंतर उर्गा, बाईना विचार तुन वेचक सोड, बाईना ताकवा नेक तुन वेचक सोड। उंडे वरोर करुम वा, उंडे वरोर वासेक, साली साली बड़े मासेक वासेक। नडुम नडुम बतलाता, वेरे जो मे माता, नडुम नडुम वासी, वानिका, वानिका, वानिका। सेले बता देंगा सासेक मंतर, वेसेक मंतर, कुकर वाटा, इचुर इचुर पेजे वाटा। बत इनके, अद लबड़ासी सोता सायुर वेयुर पिस्सांतेर इनवाल संदिर का वाटा, इनका वरोर बड़े मासेक। पेन जव्वाल आयो। पेन सीवाल आंदु, पेन बची कीवाल आंदु, पेन पोसी कीवाल आंदु। बत्ते, इंगे बोनेगा कुकरा नम्मा। इदुंदी जंगुबाईना नेकी तगा मरट भरोसा कीसी दीक्षा वासेक मंता। इदु मावा पिसगति के चोटा आसेक मंता। आनी मावा समाजना बदलते मंता। अदेन काकुसन लासी गिरे सरकार तगा गिर लड़े मायन लासी मावा रक्षण मनने गिरे अदगिर काम कीसेक मंतेर। जंगुबाईना काम निंदा मावा धर्मता रक्षण आयना। मावा संस्कृति मनना, मावा भाषा मनना, मावा वेश मनना, मावा बदलचो मंता अद मनने जके ये समदिर लड़े मासेक मंता। उंदी काम कीसेक सेले। फक्त मरट वासेक दीक्षा येचेक मंता, इच्चोर काम कींतेर इंजे इन समझ मा। उर वेले वेले काम कीसेक। तिउ समदी काम कुन मरट मुने वोयवाल अनि नेरु सीवाल पीसी कुन ताकवाल महा कठिन आंदी। भाई सस्तो गिर मंता, अनि कठिन गिर मंता। मीक आबेस आते ते मीक कठिन सेले। प्रति तेनु आबेस कियाने जकिते जरा सी मीक कठिन गिर वा। नंगेते बाईना दीक्षा वाटा उंदी साल, रंड साल, मूंद साल ते मीक बदल तक दिसंते। मीगा ओपिका मनी, श्रद्धा मनी, एकाग्रता मनी। तो काम आसी। एकाग्रता ते बातल मनंता। वरोर वाडे मनंतोर, वरोर वाडे मनगा काटा पीवाल डोल मग मनंता, डोल, डोल पियो, काटा पीवाल इन पियंते। ते, वो जरा सी तिगिर मिस्टेक तुरिते का तगो, गादलिंग कराब आंता, वाट वाली कुआने गादलिंग। वरी तो मायनन वरक से अगर मनलो, बता देंगा बरोबर, डोडगा, गादली तल वरो, काटा कु सरक सी। अदन इंतर एकाग्रता। आतल एकाग्रता मनी। नेंड पेन मंता, पेन दगा मरट भक्ति कीसेक मंता, भरोसा कीसेक मंता, पूजा कीसेक मंता, ते एकाग्रता मनी। इके बतनो केंजा वासेक मनंता माक वड़कतेके। अके बतनो लोल्ली केंजा वासेक मनंता। बती एकाग्रता पेन दल सुटे मार। कि पेन बतल चो जो मी वो मंदक मंता देन पक्का मानुन गटकी से को इंजेतेन। सद एकाग्रता मत्तेके पेन माक पावे मार। सूडसेक नमर पता यो नी की को माक नी ते कहा ना आए। भरोसा किया। देवा भावा चप उठे ने तर पेन मजे उंदी भाव भरोसा कीतेकने संतोष मार। तेईता मेचक सोकते। वेले वेले मंता होते टेम गिर आसी मंदा। तान लासी जास्ता बताय वड़का परो। ते नेंड इद धर्मतगा, मावा धर्मतगा बाबू बाबू ते पेन मंता, मरमी बहन कायदा तुंगना। नेंड मावा कोया मरमी मंता। ते कोया मरमिंगा सियों करे कोपा, अद बोवला कीवाल, पेनेडवे काम कीवाल। अव म्हणजे दुसरा समाज ना वरोर ब्राह्मण तुन तते वन चावड़े मायो। मावा मरमी तुंगले वरोर ब्राह्मण तुन तते गिरे सुधरे मायो। मावोर देवरिये ब्राह्मण तुंदातु, नालुंग सगना पूजा तुन, नालुंग ते सगन, बदे सगा तुन मदन इर्तेरे। वरे काम की। ते मागेन के वासक वासक बतलासक बत्ता महाराज गिरे कोंता ब्राह्मण कोंता चिगिरे मार्निंग लाज कीसे, स्टेट कीसे। इंगे वैसा आतोर मायनल कोड़र पिसल मायनल करुसी एन बती दुसरा बुद्धि बोसी करुसी सेक मंत्री तक इत्ते के नाक वाइट करे मासे। सेले। ब्राह्मणतुनु, इंगे वरोर डगुर डगुर आतोर, वो तेलवी वोन डगुर वाता, बुद्धि सारा वाता, योग वाता, ते मावा धर्मतने इंगे नना सार किताब ने मावा धर्मतुन लासिने मिरटू, समदिर, करुण कीसी, मावा 33 कोटि पेनकुनगा, बदोंदी पेनदा चरित्र वे। बती बोर बोर ते जरा वैसा रात वोर गिरे, समदिर सेले। बती रंडमून जागा नन सूड़तोन की, नमगिरा का सोत्तोन। की ब्राह्मणकुन तच्चिकुन, वीर मावर कोयतुर महाराजकुनु, आनी मावर देवर उरकुनु, पाटलाल इरकुनु, बराबर अद मंत्र वड़क वायो, अव मंगलक वड़क वायो, ब्राह्मणतुन संग तच्चिकुन, अद मंत्र तंत्र वड़कसिकुन अक्षदा वाटतेके बाई चोकोट अंता दरेंजेके, तत्व महाराज इंजेके इत्तेके, चोकोट दत्ते नीवा काल्क न रिचे जेल नन कैक जोड़ी कीसेक मत्तन नीने नेटलो, नीवा काल मर्सी येरुन तलादगा वाटा मत। चोकोट काम की। वड़कतोन ननी चेरतने नेट सेले नारी वन पोरोल के साथ गिरवे हान। नाक दुख वाटे माता। अद गोष्टी हान इत्तोन। बती वोन बतल बतल कीसिकुन वोन रेहची वाट, वोन बगा तच्चिकुन वोन बतल कियाने नेनवाल नागरीत शक्ति मुने री कीसी डायरी इत्तन उंदी। वीर मायनन गहन कीसी बतल कियाने देके उंदी बुकनगा लिखी कीतोन की ईतर मायनन बतल कियाना। हाँ। ईतर मायनन येड़ु पाटन तला कोरिसी डप्पा से करते गिरे कमी सेले, जल्दी कीतो नावा आत्मा तको। ना मंदा कोया सेले तेके उंदी 10-12 रुपयाना नोटबुक लिखी कीतोन ते निंता। वोन बता बता शिक्षा कियाना आतोर मायनन। तिहिन वाइट वाक्सक मंता की मावर मुने संतुर करितुर मायनलिर हान, करिनतिउर मायनलिर हेनु। नो महाराज मंतोन त मोहन महाराज के रंडमूड राका। वरोर बेरेंके जय गुरु इंदना इदे खराल आंद इंतो। वरोर बेरेंके हरि ओम इंदना इदे खराल आंद इंतो। वरोर इंतोर जय माते नन इंतो। वरोर इंतो राम राम इंदाने। वरोर इंतो हरि ओम इंदाने। तिहिन 10-12 रकाल ननी पब्लिक परेशान आसेक मंते कि बोना ती करा, महाराजना ती करा, वीर तीर तीर दा वेच्चेक मंते। कटड़ालिर उंदी तीर वेच्चेक मंते, पाटलालिर उंदी तीर वेच्चेक मंते, नडुमो अमायकरालु उरु, जो बोर ते पापम उरु, बिचारालिर उरु, बेकेन सेलवकने, सत्य ते वागे मासेक मंते, उरु परेशान आते। बोना आंता अंजित। गरीब बाई गिर परेशान आसी मंता, गरीब मायनल गिर परेशान आसेक मंतोर, वीर बोर बोर ईश्वर मंतेर सेले उरु रंडमूड रकाल ना वेच्ची। बती मावा धर्म असली बतांदु, तेके तेके वाई करे मंता। जंगवेन राय करे तो येके करे वाई, खरल खरल धर्म मावा नन गिर इत्तोन। नन गिर कोंत रोजन मुने, अरे, खरल बतल मंदर इन बोड़ा लाई वाली तो मावा आंद बतल। इंजेके नाक ईतल उंदी दिमाकनगा वासी मता। बती नन दागा इंजेके, इद ओपनिंग मता, इद मंदिरता ओपनिंग मता, अस्के वातन। तान मुने त जानो ने राय तड़न नन नेकी किंदु। बती इद बोड़ाली तिहिन आयवल इन दीक्षा कीवल वाले बतल आंदु, इके पती नाक उंदी बता इद वेरे सेलेके बगन गिरे, नाक डाउट वातेके सोंजी करेक्ट कीवल मंतो। इद मंदिर दिना क्रेसन मता अस्के वातन की, इके चर्चातगा नन भगवंतराव पटेलतुनु करमुत्तो। कि इद कपड़ी बारी वाटवल पटेल साहब उंदी इत्तेके पोड़द बेस्सेक मंता मराट अटिंक दिनकुन सूर्यवंशी राजगोंड इंतक झंडा मंदार मुंडा मंदार ते मावा पोड़द लेलेन मंता ते पोड़द बेसिने कानी पोड़द सोनेके दरेंकी इदे ईतल कपड़ीता रूप मंता, अदेन लासी इदेन वाटसेक मंतोम देके। नाक भगवंतराव पटेल नन वाटता प्रश्नतुन जवाब सीता। अनि इत्तोन की खरल आंद इत्तोन। अनि गारवा मंता, इद गारवा दरेंकी प्रतिमा उंदी पेनदगा गारवा कपड़ीते मराट पवित्रंगा पूजा कीसेक मंतट अदेन लासी। इद गिरे मा कामना या अंदे इत्ते, इत्ता अस्के नन माने मातन। अंटी मुतल माने मातन, नेंड वेरिगे माने मातन, जाने मासी ताक्सेक मंतन ते, प्रति नाटे सोंजी नन इयो, मिरट कीमट बती कीवल वाले मायनन मात्र अटा मायमा, अनि कीवल वाले मायनन खराब कीमट, मिरट नेंड सेले नाड़ी सुधरे माकिट, सेले ते मायेके दाकेट अद मोमोट सी बेहापर मती। आसेक मंतोर, बीसेक मंतोर, ताकसेक मंतोर, इत्तेके वोन बंटितके मिरट अडा मायमटी जके, प्रति नाटे सोतेके इत कोया बेरा। नाका तुम्हारे बीसी दागा का, उंदे 10-12 सालकुन मुने सूड़ा। उंदे वायवली 10-12 सालकुन गप्पो, उंदे बतल आयवली। उंदे बत विचारते बहन ताकतेके बेन आयवली मंता इद बरटिनके सूड़ा। साइकिल सोता, मोटरसाइकिल सोता, कार वाता, कार सोता, इंगे डगु डगु सारते हेलीकॉप्टरते सोनवालिर मंतेर। सरे। हेलीकॉप्टरते सोनवाले। सोतेर गिरे ये, दिल्ली परोट सोनवाल मंते। आखरित मानव जन्म वातट निजो का हेलीकॉप्टर उद्घाटन रंजे गिरे, माके राम राम कटोला सोते। हो नागा बेत्तरे तुलसीराम पटेल भी तो सनवाल करते। ते हीन मावा संगत गुण तासेक मंती चिडुन तुलसीराम पटेल मागा मंतोर नन चुडू समा आयनन बती संगत वोडा कीतोन। सेलेके डाल की बयान मुटी मायना। दिन वाडू ने खाला दिन वाडा ने बती दिन वाडे ने। बस्केत संगत लोनना वाता सेले महाराज आन सेले हीन मनंदा हीन सेले आन। इंजेक नाक संगत गुणते गंगानंद महाराज ना आशीर्वाद लागता। ते संगत गुण मायनने चोपड़ मनी। वोर इंके सूड़ाट इंके तुलसीराम पटेल वोर बात रे मनी मनी। बती मावा जातितगा उंदी पेरसा पेन मात्रा मरतगन मनवाल। आनी मरता मंदिर दोहतेके, गुड़ी दोहतेके। मावा समा मरट मात्रा कुटुंब मुरे मासी सांतकिट इंजेक मावा आदिवासीतगा ईतल वेरे मावा। सातेके सानन पीतेके मायनना, पिस्तेके मायनना। बद पेंदुन पियने जके इत्तेके जंगुलिंगु रायतार, गोंदित सोंजी काल करतोर की कालतुन चप्पुल केरोन, गुड़ी निवड़े मानल वेरी, नन बस्केटके बोना येर उन्नोन तिन्नोन, बती नावा मंदिर निवड़े मायने जके, केयता ताकतोर। जंगुबाई, तुलसीराम पटेल। अस्केने अद गुड़ी गुबेतगा गुड़ी निवड़े। सेलेक सोतेके ताना मुने, गुड़ी दोहते मात्रा मावा समाजनगा, पेनना गुड़ी दोहतेके, कुटुंबाय मुरे मांता, मावा पेन मरतगा मंदना जके ईतल उंदी कल्पना मता। अद कल्पना केंजतर वोन धन्यवाद। तीनके वेलिटिर लोकुर करिसेक करिसेक मरा सूड़ा। इदके उंदुंदी बेरे समजेक मंता इद गिर बेरे सत्य ने जंगुबाईना दीक्षा वाटते बेरे चोकोट आयो। बता यांते बतले, येंतेरे बतले, सांतेरे बतले, इद गिर बेरे सोड़ित बेरे माटी। चोकोट आयो वाले माटी। सेले, बेरे पेन वाली भी चूडंडी, वकील साहब, रघुनाथ साहब, पुरका मावा, कोटे शिवारी, संदिरे, उंदी आपे। वीर मत पिसले मायना, वीर वकील कीतेर ते बाई ईश्वर मनंते रसले वायो। बतूर कुंदी जंगुलिंगु रायतार इनवल खरे माता, इद भगतराव पटेल कीसेक मंतोर, कुसराम हनुमंत महाराज कीसेक मंतोर, इद करला इनवल, समझे माता तेन लासिन वाता। उंडे गिर मराट समझे मायोक, उंडे गिर मराट विचार कीवकने, मतके बहाना आंता। कोंता नाकुन इत्तेर। निम बगा सोतेके अगा पेनना वड़कंती महाराज। 33 कोटि पेनना विनतिंग कींती वर्जला वड़कंती। इव बगतेके अगा वड़कवली कायो। इव विजा गोप्टी आंदुं इंजेके इत्ते। अद विजातुन डोडातगा निस्तेके। पेटी गितेके बाकल काम ना आंता। सेले। इद विजातुन तूसी सीन, वरोन वरोन सीन। अस्के काम वांता। विजातुन निमित्तगन मुसी इंतिंता। सेले। नन साते सोडवले मंतकी। इहिन वड़कमें जके नाकुन उपुसिकुन उंदी 10-12 जन गे मासिकुन ना पंचतुन कोया मेरे वाला। निम बगतेकन्ना बारी पेन ताले। बारी, चले हिन बगन उंदी जागेतगा वड़का वच्चु, उंदी बगन पेन तुरंतगा वड़का वच्चु, निम गादिना, मूदिना, सप वड़का अंत का। एवान त नावा आत्म शांति, पवित्र मंता नावा समदिर केंजने जके मंता। ई यूट्यूब चैनलतोर वातोर, ओर बगतेकन्ना वाटंतोर, निम बारी वड़कंती, निम वड़कवाकी, इंजे किते उंडे गिर मराट बत्तेमनगा मंता उंडे गिर, हकीमनगा की, कदीमनगा की, कुमनगा। सरे। करते युग, कृत्रिम युग, व्यापार युग, द्वापर युग, सतयुग, इद कलियुग वाता, कलियुगनगा वासेक वासेक दुसरूर बगा सोडितेर। चंद्रमंडलतगा सोडितेर। अदके कोने पिसी मंते कायो पिसवाल मोदल मावा पिसवाल तैयार आयना तकी चूड़ु यूट्यूब चैनल वाता। मीडिया वालिर वातेके इंगे मावा इंतेर पेन ना बारी पेपर ना सीसेक मंतेर। इव सीवा की इहिने कामेंट कीसेक मंतेर। अद जमाना ते मच्चले। अस्के पेपर वाले गिर मच्चलो, अस्के बोरे मच्चलो, अस्के जुर्रत सेले मत्ता, बति इंके जुर्रत आता तके सीताय पाजे, अस्के वोना काम आता पाजे। सारा करी तगिर पाजे। ये मावा रहते सारा के मावाई। सारा माकुन जंगुबाई सियावासी रेडी मंता। अद सरस्वती माता लद्यान। इंके बेटो। बच्चिर बच्चिर बतल आतेर। इग उंदी बाई वेहता नना यूट्यूब चैनल तगा इंचेक मंतोन। साधारण बाई 18 एकड़ भूमि तुन दोरंकी ननु। 5 साल कोर्ट कचेरी कीसीकुन विजय आता इंगे नागा बोम्मी जागा ये रोन रच्चा दोहतोन समदिन के कोंदांग कासुर मंता इना यूट्यूब चैनल तगा साधारण मायना दिले। मराट पिक्चर वेले करिता आहनु बोरन कोरो करुसीता वेहता इच्चिद यूट्यूब चैनल तगा तोहचेक मंता। तांगा शेयर कियाना, लाइक कियाना इंजेक वेहचेक मंतेर। मराट सूड़ांत नांगिर किया वासेक सेले, अद कीतेके जरासे चोकोट आंता। अदेन सूड़त पजे बतल कियाना, बहन कियाना वल वेहांता। ते टीवी वालेन चोकोट आंता, आनि माक गिर चोकोट आंता। इव वस्तु सेल गिर चोकोटना आंद, बति तेन मराट गलत यूस कीते गलत गिर आंता। टीवी चोकोटना आंद, बति टीवी तुन गिर मराट चोकोटने सूड़तेके टीवी गिर माक चोकोट मंता, सिलते वाइट गिर। मा कैदेन मंता, पिसागा तिनवाल मा कैदेन मंता, चोकोटना गड़की कट, उनदे वाइटना गड़की कट। हर एक वस्तु पेन गिर मराट चोकोटने गड़की कटितेके चोकोट आसी दांता। आनि वाइटने गड़की कटिते वाइट आसी दांता। ते इद दीक्षा ते अटा कार्यक्रम मंता, बगा बगा चर्चा मंता ना, हर नाटे मीराट समदिर दीक्षा वाले इन मेन मेन वालेकुन केयसी 1 घंटा, 2 घंटा अंतेर चर्चा सेक्शन ते नाटुन के प्रवचन वाट तुम हिंदा सुधरे माय, सुधरे मायवालो कुन बुद्धि वा। नाट सोंजी बोने बता इनवाल सेले कोनी चेर चेर अन्ने, इतुर चुडुक चुडुक, इतुर बोरे संत मंतेर ओ, महाराज मंतेर ओ, बोरे नेतालीर, बोरे पंडित, ई निरसेक सो। ते मीकुन नाट गिरे चोटा। तानलासी टाइम वेले सेले। बगान चर्चा आतेके नना गिर वाका सेवा, मीवा इच्चोर सेवा किया लासी वाका। जे नाकुन टाइम अवकाशम सीता ने लासी नना नावा रंड गोष्टी समर्पिंतोन। जय पेरसा पेन, जय जंगु, जय लिंगु, जय गुरु।